Meyɛ adwenle Nzema ne, yɛpe na yɛlie yɛ Nzema ne, na yɛ Nzema ne ɛlɛkɔ adɔne. Na sɛ yɛandwazo, na yɛanyɛ ko, na yɛanspeak with one voice a, yɛ mra ɔ nee yɛ nɔnga bayɛ anga, ɛhye maa bie. Ɛhye ati mesɛlɛ, mediema Nzema. Bɛmmamaa yɛfa NPP nee NDC nsɛm yɛfa yɛdi zɛhae demonstration ka nyunlu. Bɛye NDC nee NPP nsɛm bɛfa bɛzie ahane, na yɛpe yɛmaa Nzema. Let us fight with one voice, with one spirit to take back our Nzema land. Bɛmaa yɛdwazo. Na yɛ mra ɔ nee yɛ nɔnga mra anyɛ anga. Bɛmaa yɛnlea kɛ yɛ azudinli ne mɔti ɛyɛ toxic. Yɛ azudinli ne mɔti ɛyɛ poison. So where lies our future? Adiema Nzema, hyia wɔ moalɛ o. Ɔhyia me dame me moalɛ. Nzema anye dudu gua zo. Na nwane yɛɛ asɔ Nzema nu a? Ao, ɛtwia Nzema kɔtɔkɔ. Yɛmia yɛ nyunlu, yɛmia yɛ nzi. Yɛto yɛ nye ɔndɔ awie biala anyunlu. Na Nzema ali adane. Ɛnɛ, menli mɔɔ li bɛ adane la, ɛlɛko atia ye.